ନମସ୍କାର, ଆମର କୁକିଂ ଚ୍ୟାନେଲ ଆମ ରାନ୍ଧାଘରକେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନେଇକି ଆସିଛେଁ ସକାଳର ଜଳଖିଆର ରେସିପି। ବିନା ଛାଞ୍ଚରେ ବି ଆପଣମାନେ ବନେଇ ପାରବେ ତୁଳା ପରି ନରମ ନରମ ସ୍ପଞ୍ଜି ସୁଆଦିଆ ବିରି ଚାଉଳର ଗିନା ଇଟଲି, ତା ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ସୁଆଦିଆ ଚଟନିର ରେସିପି। ତ ଏନ୍ତା ସୁଆଦିଆ ଟେଷ୍ଟି ଟେଷ୍ଟି ସକାଳର ଜଳଖିଆର ରେସିପି ଯଦି ଆପଣମାନେ ବନାବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ତାହେଲେ ଭିଡିଓକେ ଆପଣମାନେ ପ୍ରଥମରୁ ଶେଷ ତକ୍ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍‌ଜୟ କରୁନ୍। ଆଉ ଇ ପ୍ରୋସେସରେ ଆପଣମାନେ ଇ ରେସିପି ବନେଇକି ଥରେ ଟେଷ୍ଟ କରୁନ୍। ଯଦି ରେସିପି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ହଉଛେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, କମେଣ୍ଟ ନିହାତି କରବେ। ଏତେ ସୁଆଦିଆ ତୁଳା ପରି ନରମ ନରମ ଇଟଲି, ତାର ସାଙ୍ଗେ ବହୁତ ହି ଟେଷ୍ଟି ଟମାଟୋ ଚଟନି ଆଉ ତାର ସାଙ୍ଗେ ନଡ଼ିଆ ଚଟନି। ଆପଣମାନେ ଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ସାଙ୍ଗେ ବି ଆପଣମାନେ ଚକୁଳି ହଉ କି ବରା, ଇଟଲି, ଦୋସା ସାଙ୍ଗେ ବି ଆପଣମାନେ ଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନିକେ ସର୍ଭ କରି ପାରବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଡେରି ନାଇଁ କରିକି ଆଜିର ଇ ସୁଆଦିଆ ଟେଷ୍ଟି ଜଳଖିଆର ରେସିପି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ତ ଇ ସାଇଡରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଅରୁଆ ଚାଉଲ ଆଉ ବିରିକେ ମୁଇଁ ଅଲଗା ଅଲଗା କରିକି ଏନ୍ତା ଭିଜେଇକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କହି ଦଉଛେଁ, ପିଠା ବନାବାର ଲାଗି ଯଦି ଆପଣମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍, ତାହେଲେ ସବୁବେଲେ ଆପଣମାନେ ଚେଷ୍ଟା କରବେ ନୂଆ ଅରୁଆ ଚାଉଲ ୟୁଜ୍ କରବାର ଲାଗି। ନୂଆ ଅରୁଆ ଚାଉଲ ଆପଣମାନେ ଯଦି ୟୁଜ୍ କରବେ, ତାହେଲେ ପିଠା ଆପଣମାନଙ୍କର ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ରେଡି ହେବା। ନରମ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ପରଫେକ୍ଟ ଇଟଲି ଯଦି ଆପଣମାନେ ବନାବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍, ତାହେଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣମାନେ ଧ୍ୟାନ ଦେବେ ମାପ। ମାପ ଯଦି ଆପଣମାନେ ପରଫେକ୍ଟ ନେବେ, ତାହେଲେ ଇଟଲି ବି ବହୁତ ହି ନରମ ସୁଆଦିଆ ରେଡି ହେବା। ଘରେ ଥିବା କେନ୍‌ସି ବି କପ୍, ଗିଲାସ, ଗିନା କି ମେଜରିଂ କପ୍ ଆପଣମାନେ ସେଟ୍ କରିକି ୟୁଜ୍ କରବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କହି ଦଉଛେଁ, ପାଖାପାଖି ମୁଇଁ 4 କପ୍ ନେଇଯାଇଥିଲି ଅରୁଆ ଚାଉଲ। 4 କପ୍ ଅରୁଆ ଚାଉଲ ଲାଗି 2 କପ୍ ଭର୍ତ୍ତି କରିକି ମୁଇଁ ବିରି ନେଇଯାଇଥିଲି। ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଏନ୍ତା ମୁଇଁ ଅଲଗା ଅଲଗା କରିକି ବୁତରେଇକି ରଖିଦେଇଛେଁ। ଆଉ 2 କପ୍ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଅରୁଆ ଚାଉଲ ନଉଛନ୍, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ 1 କପ୍ ଭର୍ତ୍ତି କରିକି ବିରି ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରବେ। ଆଉ ଭାଗ ମାପ ଯଦି ଆପଣମାନେ ପରଫେକ୍ଟ ରଖବେ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଟଲି ପୁରା ନରମ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ଇଟଲି ରେଡି ହେବା। ଆଉ ତାର ସାଙ୍ଗେ ଆପଣମାନେ ବିରି ଆଉ ଚାଉଳକେ ଭଲ୍ କରି ବୁତରିବାର ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେବେ। ତ ପାଖାପାଖି ଇନେ ମୁଇଁ 5ରୁ 6 ଘଣ୍ଟା ପାଖାପାଖି କଭର କରିକି ବୁତରିବାର ଲାଗି ମୁଇଁ ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି। ଚାଉଳ ଆଉ ବିରି ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ବୁତରି ଯାଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ଇ ସବୁକେ ସାଇଡ୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ତ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍ ନେଇଯିବେ ଆଉ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାଉଲକେ ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍‌ରେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେବେ। ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍‌ରେ ଯେତ୍‌କି ଚାଉଲ ଧରବା, ସେ ହିସାବରେ ଆପଣମାନେ ବ୍ୟାଚ୍ ବ୍ୟାଚ୍ କରିକି ଚାଉଲକେ ବାଟିକି ନେଇକି ଆସବେ। ଚାଉଲ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଇନେ ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ବେଶୀ ପାଏନ୍ ବିଲକୁଲ ବି ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରବେ। ଏନ୍ତା ଟିକେ ପାଏନ୍ ଦେଇକି କଭର କରିକି ପୁରା ଚିକ୍କଣ କରିକି ବାଟିକି ନେଇକି ଆସବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ବଡ଼ ଜାଗା ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ଚାଉଲକେ ପୁରା ଚିକ୍କଣ କରିକି ମୁଇଁ ବାଟିକି ନେଇକି ଆସିଛେଁ। ତ ଆମେ ଏନ୍ତା ବଡ଼ ଗୁଟେ ସାଇଜର କଣ୍ଟେନରରେ ଆମେ ଚାଉଳ ବଟା ସବୁ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ସବୁ ଚାଉଳ ବାଟିକି ମୁଇଁ ରେଡି କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଆମେ ସେମ୍ ଜାର୍‌ରେ ବିରି ବି ବାଟିକି ନେଇକି ଆସମା। ଆଉ ବିରି ବି ବାଟଲା ବେଲେ ଆପଣମାନେ ବହୁତ କମ୍ ପାଏନ୍ ୟୁଜ୍ କରବେ। ଇନେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିକି ଜାଣିପାରୁଥିବେ, ବିରି ମୁଇଁ ଭିଜେଇକି ରଖିଥିଲି, ସେ ପାଏନ୍ ହିଁ ମୁଇଁ ଟିକେ ଇନେ ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ। ତ ଏନ୍ତା ଟିକେ ପାଏନ୍ ୟୁଜ୍ କରବେ, ବେଶୀ ପାଏନ୍ ବିଲକୁଲ ବି ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରବେ। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଟିକେ ଏବେ ଆମେ କଭର କରିକି ବିରିକେ ବି ଚିକ୍କଣ କରିକି ବାଟିକି ଆମେ ନେଇକି ଆସମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ବିରି ବି ମୁଇଁ ବାଟିକି ଚିକ୍କଣ କରିକି ନେଇକି ଆସିଛେଁ। ବିରି ବଟା ବି ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ କାଣା କରମା, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଆମେ ଚାଉଳ ବଟାଟା ଆମେ ରଖିଥିଲୁ, ବାସ୍ ସେ ଜାଗାରେ ଆମେ ବିରି ବଟାଟା ବି ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେମା। ତ ଇନେ ସବୁ ବିରି ବଟାଟା ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେଇଛେଁ ସେମ୍ ଜାଗାରେ। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ତ ଏବେ ଆମେ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ୱିସ୍କର ସାହାଯ୍ୟରେ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ଆମେ 4ରୁ 5 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେମା। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ହାତ ସାହାଯ୍ୟରେ ବି କ୍ଲିନ୍ କରିକି ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ କରି ଫେଣ୍ଟି ପାରବେ। ଏଇନା ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, 4ରୁ 5 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ମୁଇଁ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲର ବଟାକେ ମିକ୍ସ କରିଦେଇଛେଁ। ଧୀରେ ଧୀରେ କରିକି ଆପଣମାନେ 4ରୁ 5 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଏନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ଫେଣ୍ଟି ଦେବେ। ଇ ପ୍ରୋସେସ୍ ଆପଣମାନେ ବିଲକୁଲ ବି ସ୍କିପ୍ ନାଇଁ କରବେ। ଯେତେ ଭଲ୍ କରି ଆପଣମାନେ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲକେ ବାଟିକି ଏନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ କରିଦେବେ କି ଫେଣ୍ଟି ଦେବେ, ତାହେଲେ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ତୁଲା ପରି ନରମ ନରମ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ଇଟଲି ରେଡି ହେବା। ତ ଏବେ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲକେ ଭଲ୍ କରି ମୁଇଁ ଫେଣ୍ଟି ଦେଇଛେଁ। ଏବେ ମୁଇଁ କଭର କରିକି ଫୁଲବାର ଲାଗି ମୁଇଁ ଛାଡ଼ି ଦଉଛେଁ 4ରୁ 5 ଘଣ୍ଟା ପାଖାପାଖି। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ କଭର ଖୁଲିକି, 5ରୁ 6 ଘଣ୍ଟା ପାଖାପାଖି ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲକେ ଯେନ୍ ଫେଣ୍ଟିକି ଆମେ ରଖିଥିଲୁ, ବହୁତ ଭଲ୍ ଭାବରେ ଫୁଲି ଯାଇଛେ। ତ ଦେଖିକି ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ହାଲକା ହାତରେ ଟିକେ ଭଲ୍ କରି ଆଉ ଥରେ ଟିକେ ମିକ୍ସ କରିଦେବେ। ତ ଆଶା କରବି ଆପଣମାନେ ପୁରାପୁରି ଭଲ୍ କରି ଜାଣିପାରିଥିବେ। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆପଣମାନେ ମାପ ଠିକ୍ ରଖବେ, ସେକେଣ୍ଡରେ ଆପଣମାନେ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲକେ ଭଲ୍ କରି ଭିଜବାର ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେବେ, ଆଉ ଥାର୍ଡ଼ରେ ଆପଣମାନେ ବିରି ଆଉ ଚାଉଲକେ ବାଟି ସାରଲା ପରେ ବହୁତ ଭଲ୍ କରି ଆପଣମାନେ ଫେଣ୍ଟି ଦେବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ଇନେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଆଡ୍ କରିଦେମା। ନୁନ୍ ଦେଇ ସାରଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଛୋଟ ଚାମଚରେ 1 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ଚିନି ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଭାବୁଥିବେ ମିଠା ଲାଗବା, ବିଲକୁଲ ବି ମିଠା ନାଇଁ ଲାଗେ। ନୁନ୍ ଆଉ ଚିନି ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ୟୁଜ୍ କରବେ ଆଉ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ମିଶେଇ ଦେବେ। ଆଉ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସ୍ୱାଦ ଲାଗବା ଇଟଲି ଖାଇବାର ଲାଗି। ଆଉ ବହୁତ ହି ସ୍ପିଡ୍ କରିକି ଆପଣମାନେ ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ଫେଟବେ, ହାଲକା ହାତରେ ଟିକେ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ମିକ୍ସ କରିଦେବେ। ତ ଏବେ ଇଟଲି ବ୍ୟାଟର ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଆମେ ବ୍ୟାଟରକେ ଟିକେ ସାଇଡ୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ତ ଆପଣମାନେ ବିନା ଛାଞ୍ଚରେ ବି ଇଟଲି ବନେଇକି ଏନ୍ଜୟ କରିପାରବେ। ତ ଇନେ ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଛେଁ ଗିନାରେ। ଗିନାରେ ବି ଆପଣମାନେ ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ଇଟଲି ବନେଇକି ଆପଣମାନେ ଏନ୍ଜୟ କରିପାରବେ। ତ ଇନେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ତିନଟା ଛୋଟ ସାଇଜ୍ର ମୁଇଁ ଇନେ ଗିନା ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ଗିନାକେ ମୁଇଁ ତେଲ ସାହାଯ୍ୟରେ ଭଲ କରି ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେଇଥିଲି। ତ ମନେ ରଖିବେ, ଆପଣମାନେ ବି ଗିନାରେ ଭଲ କରି ତେଲଟା ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେବେ। ତ ଇନେ ପୁରାପୁରି ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ ଗିନା। ଏବେ ଆମେ ଇନେ ବ୍ୟାଟର ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେମା। ବ୍ୟାଟରଟା ଗିନାରେ ପୁରାପୁରି ଭର୍ତ୍ତି ନାଇଁ କରବେ, ଏନ୍ତା ହାଫ୍ କରିକି ବ୍ୟାଟରଟା ଆପଣମାନେ ଦେଇଦେବେ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ତିନଟା ଗିନାରେ ମୁଇଁ ଇଟଲି ବ୍ୟାଟର ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ପୁରାପୁରି ସେଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ଯିମା ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କି। ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଆମେ ଇଟଲି ଷ୍ଟିମ୍ କର୍ମା, ସେ ଜାଗାକେ ଆମେ ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ଇନେ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ। ଆଉ ଏନ୍ତା କଢ଼େଇ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ନେଇଯାଇଛେଁ। କଢ଼େଇରେ ମୁଇଁ ପାଖାପାଖି 2 ଗ୍ଲାସ୍ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ଏନ୍ତା ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ଗୁଟେ ଆପଣମାନେ ରଖିଦେବେ। ଆଉ ଫ୍ଲେମ୍ ରଖିଦେଇଥିଲି ମୁଇଁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ, ଆଉ ବହୁତ ଭଲ କରି ଗରମ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ କେୟାରଫୁଲି ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେମା ଗିନା ସବୁ। ତ କଢ଼େଇରେ ପୁରା ଭଲ କରି ମୁଇଁ ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେଇଛେଁ ଇଟଲି ଗିନା ସବୁ। ତ ଏବେ ଆମେ କଭର କରିଦେମା। କଭର କରିକି ଆମେ 15 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଆମେ ଷ୍ଟିମ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ ରଖିବେ, ନହେଲେ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଆପଣମାନେ ଷ୍ଟିମ୍ କରିଦେବେ। ତ ଗିନାରେ ମୁଇଁ ଇଟଲି ଷ୍ଟିମ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦେଇଛେଁ। ତ ଇ ସାଇଡ଼୍ରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ବି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଇଟଲି ରେଡ଼ି କରିକି ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଏନ୍ତା ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚ ବି ନେଇଯିବେ। ଆଉ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ଭଲ କରି ଆପଣମାନେ ତେଲ ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ଭଲ କରି ସବୁଆଡ଼େ ତେଲଟା ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ତେଲ ଗ୍ରୀସ୍ କରିଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ଆମେ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ବ୍ୟାଟର ସବୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେମା। ତ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ବି ବ୍ୟାଟର ସବୁ ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଦେଇଛେଁ ଆଉ ପୁରା ଭଲ କରି ସେଟ୍ କରିଦେଇଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ ଆଉ ଇଟଲି କଣ୍ଟେନରରେ ମୁଇଁ 2 ଗ୍ଲାସ୍ ପାଖାପାଖି ପାଏନ୍ ନେଇଯାଇଥିଲି। ପାଏନ୍ଟା ଭଲ କରି ଗରମ ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଇଟଲି ଛାଞ୍ଚରେ ଯେନ୍ ବ୍ୟାଟର ସବୁ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିଥିଲୁ, ବାସ୍ ସେ ଛାଞ୍ଚ ସବୁ ଆମେ ଇଟଲି କଣ୍ଟେନରରେ ସେଟ୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ପୁରାପୁରି ସେଟ୍ କରିକି ମୁଇଁ ରଖିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଆମେ ଇଟଲି କଣ୍ଟେନର କଭର ଦେଇଦେମା ଆଉ ଷ୍ଟିମ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। କଭର କରିକି ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ ରଖିଦେମା ଫ୍ଲେମ୍କେ ଆଉ 15 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଆମେ ଷ୍ଟିମ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ତ ଗରମା ଗରମ ଇଟଲି ରେଡ଼ି ହେବାର୍ ଭିତରେ ଆମେ ଇଟଲି ସାଙ୍ଗେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଚଟପଟା ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ଆମେ ଫଟାଫଟ ଆମେ ରେଡ଼ି କରିଦେମା। ତ ଏବେ ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ସାଇଡ଼୍କେ ପଲେଇ ଆସିଛେଁ, କଢ଼େଇ ଗରମ ହେବାର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଥିଲି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଟମାଟୋ ଚଟନି ରେଡ଼ି କରିଦେମା। କଢ଼େଇ ଯେତେବେଲେ ଗରମ ହେଇଯିବା, ଇନେ ମୁଇଁ 2 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ତେଲ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ତେଲକେ ଟିକେ ଆମେ ହାଲକାରେ ଗରମ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ତେଲ ଯେତେବେଲେ ଗରମ ହେଇ ଆସବା, ଏବେ ଆମେ ଇନେ 1 ଚାମଚ ଛୋଟ ଚାମଚରେ ଜିରା ଆଡ଼୍ କରିଦେମା। ଜିରାକେ ଆମେ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ କିଛି ସେକେଣ୍ଡ ଟିକେ ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ଆଉ ମନେ ରଖବେ, ଜିରାକେ ବିଲକୁଲ ବି ପୁଡ଼ାପୁଡ଼ି ନାଇଁ କରବେ, ନହେଲେ ପୁରାପୁରି ଟେଷ୍ଟ ବିଗିଡ଼ି ଯିବା। ଏନ୍ତା ପୁରା ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ରଖିକି ଆପଣମାନେ ଏଇ ପ୍ରୋସେସଟା କରବେ। ଜିରା ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ 1 ଚାମଚ ବଡ଼ ଚାମଚରେ ଇନେ ବୁଟ ଡାଲି ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ବୁଟ ଡାଲି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ବି ଆମେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଭଲ କରି ଟିକେ ଭାଜିଦେମା ହାଲକାରେ। ଆଉ ଫ୍ଲେମ୍କେ ବିଲକୁଲ ବି ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ନାଇଁ ରଖବେ, ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ ହିଁ ଫ୍ଲେମ୍କେ ଆପଣମାନେ ରଖବେ। ତ ବୁଟ ଡାଲି ବି ହାଲକାରେ ଟିକେ ଭାଜି ହେଇଯିବା। ଏବେ ମୁଇଁ ଇନେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଅଦା ଆଉ ରସୁଣ। ଅଦା ରସୁଣକେ ବି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ କିଛି ସେକେଣ୍ଡ ଆମେ ଇନେ ଭାଜିଦେମା। ଅଦା ରସୁଣ ଟିକେ ହାଲକାରେ ଭାଜି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ମୁଇଁ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ପିଆଜ। ପିଆଜ ଇନେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ର ପିଆଜ ନେଇଯାଇଥିଲି, ଆଉ ଏନ୍ତା ସ୍ଲାଇସ୍ରେ ମୁଇଁ କାଟିକି ଆଡ଼୍ କରି ଦଉଛେଁ। ପିଆଜ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା ବି ଆଡ଼୍ କରିପାରବେ। ତ ଏବେ ଆମେ ପିଆଜଟା ସଫ୍ଟ ହେବାର ତକ୍ ଆମେ ଭାଜିଦେମା। ତ ଇନେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିକି ଜାଣିପାରୁଥିବେ, ପିଆଜ ବି ପୁରା ଟ୍ରାନ୍ସପେରେଣ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ, ସଫ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଦେଇଦେମା କଟା ଟମାଟୋ। କଟା ଟମାଟୋ ଇନେ ମୁଇଁ ଚାରଟା ୟୁଜ୍ କରୁଛେଁ। ତ ଟମାଟୋକେ ଏନ୍ତା ସ୍ଲାଇସ୍ରେ ମୁଇଁ କାଟି ଦେଇଥିଲି। ଟମାଟୋ ଆଡ଼୍ କରି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଭାଜିଦେମା। ଟିକେ ଏନ୍ତା ହାଲକାରେ ଭାଜି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ 1 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି, ଏବେ ଆମେ ଇନେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇଦେମା। ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ନୁନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ମୁଇଁ ଛୋଟ ଚାମଚରେ 1 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଚିନି। ଆଉ ଟେନସନ୍ ବିଲକୁଲ ବି ନାଇଁ ନେବେ, ବିଲକୁଲ ବି ମିଠା ନାଇଁ ଲାଗେ। ଚଟନି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ହି ସ୍ୱାଦ ଲାଗବା। ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଚିନି ୟୁଜ୍ କରବେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ଏନ୍ତା ଧନିଆ ପତର ତାର ଡେଠିଟା ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଇନେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ବାସ୍ନା ଆଉ ଟେଷ୍ଟ ଆଏବା। ତ ଆପଣମାନେ ବି ନିହାତି ଭାବରେ ୟୁଜ୍ କରବେ। ଏବେ ଆମେ ସବୁ ଜିନିଷକେ ଭଲ କରି ମିଶେଇ ଦେମା। ମିଶେଇ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆମେ ଲୋ ଟୁ ମିଡ଼ିୟମ୍ ମଝିରେ ରଖିକି ଫ୍ଲେମ୍କେ ଆମେ କଭର କରିକି 2 ମିନିଟ୍ ପାଖାପାଖି ଆମେ କୁକ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ କଭର ଖୋଲିକି ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଟମାଟୋ ପୁରାପୁରି ସଫ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଦେଇଦେମା, ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେମା। ତ ଅଧା ଗ୍ଲାସ୍ ପାଖାପାଖି ଇନେ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଆଉ ଟିକେ ଆମେ କୁକ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ କୁକ୍ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏବେ ଆମେ କାଣା କର୍ମା, ଫ୍ଲେମ୍କେ ଅଫ୍ କରିଦେମା ଆଉ ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ିଦେମା। ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ହିଁ ଆପଣମାନେ ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍ରେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିକି ପୁରା ଭଲ କରି ଆପଣମାନେ ଚିକଣ କରିକି ବାଟିକି ନେଇକି ଆସବେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଟମାଟୋ ଚଟନି ମୁଇଁ ପୁରା ବହୁତ ଭଲ କରି ବାଟିକି ନେଇକି ଆସିଛେଁ। ଆଉ ମନେ ରଖବେ, ପୁରାପୁରି ଥଣ୍ଡା ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ହିଁ ଆପଣମାନେ ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍ରେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିକି ବାଟବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଟମାଟୋ ଚଟନି ବଟା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେ। ଏବେ ଆମେ ଗୁଟେ ବଡ଼ ବାଉଲକେ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେମା ସବୁ ଚଟନିକେ। ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଗୁଟେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍‌ର ବାଉଲରେ ମୁଇଁ ସବୁ ଚଟନି ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେ ଆମେ କାଣା କର୍ମା, ଇନେ ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଗୁଟେ ଛୁଙ୍କ ଆମେ ତଡ଼କା ଲଗେଇଦେମା। ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ତଡ଼କାରେ ମୁଇଁ ତେଲ ଗରମ କରବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିଲି, ତାର ସଙ୍ଗେ ସୋରିଷ, ବିରି ଡାଲି ଟିକେ, ଭୃସଙ୍ଗ ପତ୍ର, ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ଛୁଙ୍କ ଦେଇଦେବେ। ଚଟନିର ସୁଆଦ ପୁରା ଡବଲ ହେଇଯିବା। ତ ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଟମାଟୋ ଚଟନି। ଟମାଟୋ ଚଟନି ତ ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ଆମେ ଏବେ ଇ ଚଟନିକେ ସାଇଡ୍ କରିକି ରଖିଦେମା। ଏବେ ଆମେ ଯିମା ଆଉ ଗୋଟେ ଚଟନି ରେଡି କରବାର ପ୍ରୋସେସ୍‌କେ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ତ ଏବେ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ସୁଆଦିଆ ନଡ଼ିଆ ଚଟନି ରେଡି କରିଦେମା। ତାର୍ ଲାଗି ଇନେ ଗୋଟେ ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍ ନେଇଯାଇଛେଁ। ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍‌ରେ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେମା ନଡ଼ିଆ। ଆଉ ମନେ ରଖିବେ, ନଡ଼ିଆ ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଥିଲି, ନଡ଼ିଆର ତାର୍ ଚୁପାଟା ଭଲ କରି ବାହାର କରି ଦେଇଥିଲି। ଆପଣମାନେ ବି ନଡ଼ିଆର ତାର୍ ଚୁପାଟା, ଉପର ଲେୟାରଟା ଆପଣମାନେ ବାହାର କରିଦେବେ, ତାରପରେ ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରବେ। ତ ପାଖାପାଖି ଗୋଟେ ଗିନା ଭର୍ତ୍ତି କରିକି ମୁଇଁ ଇନେ ନଡ଼ିଆ ନେଇଯାଇଛେଁ। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇନେ ଗୋଟେ ଚାମଚ ଭର୍ତ୍ତି କରିକି ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଭଜା ବୁଟ ଡାଲି। ବୁଟ ଡାଲିକେ ଆପଣମାନେ ମନେ ରଖିବେ, ପୁରା ସୁଖାରେ ଆପଣମାନେ ବୁଟ ଡାଲିକେ ଭାଜିକି ୟୁଜ୍ କରବେ। ଭଜା ବୁଟ ଡାଲି ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଯେତିକି ରାଗ ଦରକାର ଚଟନିରେ, ଆପଣମାନେ ସେ ହିସାବରେ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା ଆଡ଼୍ କରିପାରିବେ। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇନେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ଅଦା। ଅଦା ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ଟିକେ ଧନିଆ ପତ୍ର ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ଧନିଆ ପତ୍ର ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଇନେ ଛୋଟ ଚାମଚରେ 2 ଚାମଚ ପାଖାପାଖି ମୁଇଁ ଦେଇ ଦଉଛେଁ, ତେନ୍ତୁଳି ପେଷ୍ଟ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ତେତେଲ ପେଷ୍ଟ ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଯଦି ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛେ, ତାହେଲେ ତେନ୍ତୁଳି ପେଷ୍ଟ ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରିବେ, ନହେଲେ ତ ଆପଣମାନେ ନର୍ମାଲ ତେତେଲ ବି ୟୁଜ୍ କରିପାରିବେ। ତେନ୍ତୁଳି ଯଦି ଆଭେଲେବଲ୍ ନାଇଁନ, ତାହେଲେ ଆପଣମାନେ ଲେମ୍ବୁ ରସ ବି ଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଆଡ଼୍ କରିପାରିବେ। ତ ଏବେ ଆମେ ସ୍ୱାଦ ଅନୁସାରେ ଟିକେ ନୁନ୍ ଦେଇଦମା। ନୁନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଚଟନିଟା ଭଲ କରି ବାଟି ହେବାର ଲାଗି ଆମେ ଇନେ ପାଏନ୍ ୟୁଜ୍ କର୍ମା। ତ ପାଏନ୍ ଇନେ ଅଧା ଗ୍ଲାସ୍ ପାଖାପାଖି ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ। ପାଏନ୍ ଦେଇ ସାରିଲା ପରେ ଏବେ ଆମେ ବ୍ଲେଣ୍ଡର ଜାର୍ କଭର୍ କରିକି ଆମେ ପୁରା ଚିକଣ କରିକି ବାଟିକି ନେଇକି ଆସ୍‌ମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ପୁରା ଚିକଣ କରିକି ମୁଇଁ ବାଟିକି ନେଇକି ଆସିଛେଁ। ତ ଏବେ ଆମେ ଏଇ ନଡ଼ିଆ ଚଟନିକେ ବି ଗୁଟେ ବଡ଼ ସାଇଜ୍‌ର ବାଉଲରେ ଆମେ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସବୁ ନଡ଼ିଆ ଚଟନିକେ ମୁଇଁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ କରିଦେଇଛେଁ ଗୁଟେ ବାଉଲରେ। ଏବେ ଆମେ ଇନେ ତଡ଼କା ଦେଇଦମା। ତଡ଼କା ଆମେ ଟମାଟୋ ଚଟନିରେ ଯେନ୍ ସେମ୍ ତଡ଼କା ୟୁଜ୍ କରିଥିଲୁ, ବାସ୍ ସେ ସେମ୍ ତଡ଼କା ଆମେ ଇନେ ବି ୟୁଜ୍ କର୍ମା। ତ ଇନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଭୃସଙ୍ଗ ପତ୍ର, ବିରି ଡାଲି, ଶୁଖିଲା ଲଙ୍କା, ସୋରିଷ ଟିକେ ଦେଇକି ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତା ଛୁଙ୍କ ଆଡ଼୍ କରିଦେବେ, ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ତ ଇନେ ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ଚଟପଟା ନଡ଼ିଆ ଚଟନି ରେଡି ହେଇଯାଇଛି। ତ ଦେଖିପାରିଲେ ନା, ବହୁତ ହି ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ରେଡି ହେଇଯାଇଛି। ଏବେ ଆମେ ଇ ଚଟନି ସବୁକେ ସାଇଡ୍ କରିକି ରଖିଦମା। ଆଉ ମନେ ରଖିବେ ଆପଣମାନେ, ଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ସଙ୍ଗେ ଆପଣମାନେ ଗରମା ଗରମ ଚକୁଳି, ଦୋସା, ଇଟଲି, ବରା ଆପଣମାନେ ସର୍ଭ କରିପାରିବେ। ତ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ରେଡି ହଉ ହଉ ଇଡଲି ବି ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଷ୍ଟିମ୍ ହେଇଯାଇଛି। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଇନେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଛାଞ୍ଚରେ ବି ଆମେ ଇଡଲି ରେଡି କରିଥିଲୁ, ସେ ଇଡଲି ବି ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ରେଡି ହେଇଯାଇଛି। ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଆଉ ଇ ସାଇଡ୍‌ରେ ମୁଇଁ ଗିନାରେ ବି ମୁଇଁ ଇଡଲି ବନେଇଥିଲି, ସେଇଟା ବି ଆପଣମାନକେ ଇନେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଗିନା ଇଡଲି ବି ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ରେଡି ହେଇଛି। ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର, ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ବି ବହୁତ ହି ନରମ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି। ବହୁତ ହି ସୁଆଦିଆ ଇଡଲି ରେଡି ହେଇଯାଇଛି। ଆପଣମାନେ ବିନା ଛାଞ୍ଚରେ ବି, ଗିନାରେ ବି ଆପଣମାନେ ଇଜିଲି ଇଡଲି ଆପଣମାନେ ବନେଇକି ଏନ୍‌ଜୟ କରିପାରବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ରେଡି ହେବା। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣମାନେ, ବହୁତ ହି ସଫ୍ଟ ଆଉ ନରମ ଇଡଲି ରେଡି ହେଇଯାଇଛି। ତ ଚାଲୁନ୍, ସବୁ ଇଡଲିକେ ମୁଇଁ ଇନେ ଆପଣମାନକେ ଗୁଟେ ବ୍ୟାଚ୍ ଇନେ ରେଡି କରିକି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ସେମ୍ ପ୍ରୋସେସରେ ସବୁ ଇଡଲି ସବୁ ଆମେ ବନେଇକି ରେଡି କରିଦେମା। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ପ୍ଲେଟରେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଇଡଲି ଛାଞ୍ଚରେ ବି ମୁଇଁ ବନେଇକି ରେଡି କରିଦେଇଛେଁ ସବୁ ଇଡଲି। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଗିନାରେ ବି ବନେଇକି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଇନେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଇଡଲି ରେଡି ହେଇଛେ। ତ ଇନେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସର୍ଭ କରିକି ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଗରମା ଗରମ, ନରମ ନରମ, ସ୍ପଞ୍ଜି, ସୁଆଦିଆ ଇଡଲି ସାଙ୍ଗେ ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ସେୟାର କରିକି ଆଜି ମୁଇଁ ଦେଖେଇଛେଁ ଆପଣମାନକେ। ଆଶା କରିବି ରେସିପି ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ପସନ୍ଦ ହେବା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିକି ଜାଣିପାରୁଥିବେ, ବହୁତ ହି ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଚଟନି ବି ରେଡି ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଏନ୍ତା ଆପଣମାନେ ନରମ ନରମ ସୁଆଦିଆ ଇଡଲି ସାଙ୍ଗେ ବହୁତ ହି ଚଟପଟା ସୁଆଦିଆ ଚଟନିକେ ଆପଣମାନେ ଏନ୍‌ଜୟ କରିପାରବେ। ତ ଆଶା କରିବି ଆଜିର ଏଇ ତୁଳା ପରି ନରମ ନରମ ଆଉ ସ୍ପଞ୍ଜି ସୁଆଦିଆ ବିରି ଚାଉଳ ଇଡଲିର ରେସିପି, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟପଟା ଚଟନିର ରେସିପି ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣମାନକେ ପସନ୍ଦ ହେଇଥିବା। ଆଜିର ଏଇ ରେସିପି ଯଦି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକେ ବି ପସନ୍ଦ ହେଇଥିଲେ, ଆପଣମାନେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ନିହାତି କରିବେ। ତ ଆପଣମାନେ ବି ଏଇ ପ୍ରୋସେସରେ ଇଡଲି ବନେଇକି ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଚଟନି ସାଙ୍ଗେ ଏନ୍‌ଜୟ କରୁନ୍। ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ରହୁଛେ। ଫିର୍ ଏନ୍ତା ଇଜି, ଟେଷ୍ଟି, ସୁଆଦିଆ ରେସିପି ନେଇକି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଫିର୍ ଥରେ ମୁଇଁ ଭେଟ ପଡ଼ମି। Thanks for watching. Bye bye. Take care.